Awˬ ha suhˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ teˇ te leh hkawꞈ, ka naˉ 13 te leh 15. Oˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ, chaw oˇ hk'e ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui nyi ma maˇ pa leh, yaˇ ehˉ hk'e maˇ hpehꞈ la ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a loꞈ-e taˍ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ hk'e nyi ma taˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nyi ma uiˍ gaˇ mvuh gaˇ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la maˇ g'a taˍ. Awˬ ha hiˉ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ leh yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 12 te leh 14 hk'a gaˬ. Yeˍsuˆ awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ hk'ai leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˬ 100 hkeh cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh mehˉ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, 99 hkeh htaꞈ hk'aw hk'oˆ lo teh taˉ leh, mehˉ k'ai ve teˇ hkeh htaꞈ yawˇ ca nyi ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, maˇ mehˉ ve yawˬ 99 hkeh htaꞈ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ, oˇ ve teˇ hkeh htaꞈ leuˉ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai tcuh gaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha k'awˇ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ puiˉ ve awˬ ceˬ paˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 21 te leh 35 hk'a gaˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ geh jeˬ cha maˇ jaˇ leh shaiˍ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ htaꞈ hawˉ baˬ tuˬ jawˇmawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ paˍ oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ ve jeˬ htaꞈ htawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ jeˬ cha taˍ ve awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ nyiˉ leh, Ngaˬ ve jeˬ htaꞈ shaiˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve yawˇ ve jeˬ htaꞈ shaiˍ maˇ g'a ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaiˍ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ g'a hpehˇ piˇ sheˍ ve yoˬ.